Katombi, ĩkalya mũthiti saiti yaku, na ũkwathũkangane na aini ma ndeto sya Ngai, o na maina ata, tiwe Ngai, na Ngai ti inyaku, na Ngai ti mũtũi waku, na Ngai ti MP waku, na Ngai ndũmwĩsĩ better than anyone else. Concentrate on your area. Ĩ kana tũendee kũnenge ndaĩa, otherwise you are going to become a mũthiti, na tũkaũsumba mũthiti, na aũme mambĩa kũsumba mũthiti, ũkona mbathi isu syaku siũthela. Olanga, olanga mũnuka mwa. Thank you. Akya Ngai nganewe kĩti kya kambiũnĩ na kya ngitĩ, Kĩmanzi wa Mũtoni osa kĩti kya ngitĩ. Nganewe kĩti kya kambiũnĩ na kya inya kambiũnĩ, nosa kĩti kya inya kambiũnĩ. Nganewe kĩti kya kambiũnĩ na kya Satani, nĩkinda Satani. Kambiũnĩ, Mũtoni ndesa kwosa mbinũ ĩ yake amĩkie kĩtinĩ kwaku. Nyie nakwĩaĩ twĩ ndũũ. Ĩndĩ nĩasye we ndũkwona, o na aka ma Kenya amwe mavindĩsye o taku. Wea mwĩĩtu wa Kenya twĩ ndũũ, akwambĩĩa kwokya, ndũkokĩsye Kĩmanzi wa Mũtoni. Kĩmanzi wa Mũtoni ũsumbĩte mũsũngũ. Ndesa kũsumba kambiũnĩ. Vathoma alĩosisya ũndũ ũilyĩ. Alĩosisya mũnuka ũsu waku. Alĩosisya. Alĩkwĩsisya. Ngai wakwa ngũsĩ, nganewe kĩti kya kambiũnĩ na kya ngitĩ, nosa ngitĩ. Nganewe kĩti kya kambiũnĩ na kya inyake ũla wangĩ okw'a, ndĩsĩ inyake awete kyaũ, nosa kĩti kya inyaku. Yaani kambiũnĩ, Kĩmanzi wa Mũtoni, onake wa aũsumbe, athi ũsumbĩnĩ wetu, nasya ũsumbĩ wetu ndiũwenda. Akamba nũndũ mocho mũvikie vendi. Ngewa ya ũndũ aini mosunga, ũndũ asanii mosunga, na mesunga nesa kana naĩ. No mocho mua, alĩosisya ala makũnena ngewa isu nao. Alĩomasisya. Nĩ aũme ala mate iveti, kana ala iveti syoo itamanengae kĩti nesa. Aũme ala mate iveti, kana ala iveti syoo itamanengae kĩti nesa, nĩmo me na concern ya ũndũ aka mosunga. Aĩ wetya mũsanii kĩti o vata mesunga naĩ. Wathi kũmwona akwina, wokya mbinũ ĩkũma tavaa ĩkũma tevia, na ũthi kwĩka masturbation ikũthata. Imasunga naĩ. Kino, ethĩa kĩti kĩvikĩte vu va level ya kũthatia itisinĩ, ndũthi ũyĩnyũka ũne kĩti. Eke kũtinda mũtu lonzela vaa masatani a ve mũndũ tesi nĩ mũkamba. Nĩ mocho mua masatani a, kana mũikithekani mwasumbe mbu. Akamba imwonete ĩsyĩtwa ya Kĩmanzi wa Mũtoni ĩtũmĩwa na andũ mĩthemba ĩlĩ. Ve andũ moo meki tũvindio twa kũthekya, o nakwa no ngũthekaa, Ngai namwathime. Ĩndĩ ve majority kana aingĩ metũmĩa ĩsyĩtwa ya Kĩmanzi wa Mũtoni makwenda kĩti. Matavany'a ĩkanisanĩ masya Kĩmanzi wa Mũtoni mũthũku, no kĩti makwenda. Manengei kĩti. Alimũ masya Kĩmanzi wa Mũtoni ailyĩ, no kĩti makwenda. Syana manengei kĩti. Atumĩa mũsyĩ, Kĩmanzi wa Mũtoni nũnĩwe, no kĩti makwenda. Mũkamba no kĩti mũkwenda, mũtũmĩa Kĩmanzi wa Mũtoni. Na shida za sisi Wakamba tutazimaliza ile siku tutachukua mila zetu za Wakamba tutupe chini. Wakamba custom, hizo custom ndio biggest problem. They are the evil. They are the reason tuko chini. They are the reason tunatobwa mikundu na kila kabila yote. They are the reason hata Mkamba hatakuwa president. Why? Because ana hii ujinga ya mila. Tupeni Kikamba custom zote, we be free and we will win. Mr. President Ruto, we love you here abroad. Tunakupenda sana. But there is one thing we know, hujui Kiswahili. We know that. In fact, tunafungua Kiswahili, basic Kiswahili tukufundishe. Ngoja nikufundishe hii. You don't say mambo ni matatu. You say matatu ni mambo. Please say that. Matatu ni mambo, not mambo ni matatu. Pindua. Matatu ni mambo. Say that, Mr. President. Number one, nĩwaĩle kũthatĩa Ngai? Yes. Ngai alea kũsũngĩa mboya yaku waĩle ũthata. Number two, nĩwaĩle kũkĩa Ngai? Aiee, waĩle ũkĩa Satani no mwenda Ngai. Number three, nĩmwaĩle kumya kĩlungu kya ĩkũmi? Aiee, Yesũ nĩwakwie nũndũ wa naĩ situ, na ũvoo wa kĩlungu kya ĩkũmi wathela. Syĩndũ ta isu mwaĩle kwĩthĩa mũkomane kanisanĩ, mũndisikasi, na mũkwĩta Kĩmanzi wa Mũtoni mũmũkũlye nĩkĩ wĩthĩa na mawoni ma mũthemba ũsu. I love you. Shida za sisi Wakamba tutazimaliza ile siku tutachukua mila zetu za Wakamba tutupe chini. Wakamba custom, hizo custom ndio biggest problem. They are the evil. They are the reason tuko chini. They are the reason tunatombwa mikundu na kila kabila yote. They are the reason hata Mkamba hatakuwa president. Why? Because yana hii ujinga ya mila. Tupeni Kikamba customs zote, we be free and we will win. Nĩtawa Fredrick Kĩmanzi Mũtoni, and I want to take this opportunity to thank Fortune Mwikali for the interview she had. Fortune Mwikali, Mũtoni loves you more. Kwa ala matesĩ, Fortune Mwikali anaĩ na interview akũlw'a Fredrick Kĩmanzi Mũtoni nũ. And let me say this. In the entire country of Kenya, nobody knows Fredrick Mũtoni better than Fortune Mwikali. Fortune anaisye Fredrick wa Mũtoni mũndũ mũseo vyũ. Na God bless you, ma. To tell you the truth, in return, tuko pamoja, kyathĩ kya tũkone mwaitũ, and Fortune Mwikali, I tell you this, in the name of the Lord, I will always stand for you, for good or for worse. Wathimo wa Ngai ti syĩndũ ila wĩ nasyo. Wathimo wa Ngai ti syĩndũ ila wĩ nasyo. Wathimo wa Ngai nĩ syĩndũ ila wĩkaa, na ũkanjajiwa na maũndũ ala wĩkĩte. Ethĩa nũsaitĩa poor people, na ũkumya nzembo, na ũkwĩka na kĩna. Ũsu nĩw'o wathimo. Ĩndĩ wathimo ti syĩndũ ila wĩ nasyo. Syĩndũ isu nĩ wathimo kwa andũ ala makũnengie syo. Na nĩ kĩndũ kĩthũku mũno, andũ aa ma Ngai mũkwona andũ masikini mũkwasya nĩ ma Satani. No. Ngai ndakakũnjaji what you had. Ngai akakũnjaji on what you did. Na nenda mwĩw'e nzoni mũno. Mũkamba na kĩti no ta Mũkũyũ na mbesa. Kandũngĩlĩle, Mũkamba na kĩti no ta Mũkũyũ na mbesa. To tell you the truth, andũ ala matwaanĩte makanena the truth, akya Ngai ingĩ ĩngĩ wa kamoto. Kũtw'ĩkĩka nũkilĩtye, ndũweta ũndũ mũĩmi wĩkaa, kana ndũweta ũndũ mũka wĩkaa, does not mean there is nothing wrong. Ngewa ya Kabwere is nothing new. Mũkamba ikũtia mũka akinde ngũkũ, Mũkamba ikũkinda inyake. Yes, Mũkamba ikũkinda inyake. Kĩmanzi wa Mũtoni oya yembe. Akya Ngai mũyo mũthei. Sometime akya Ngai, ona kavoya yembe kũte kũya kĩti. I'm telling you the truth. Ũla mwanake mũsanii wĩtawa Ndekea Mũthanga nũnang'ee silingi 10,000, etawa Ndekea Mũthanga, ĩ kĩng'ei, kĩng'ei kĩnene mũno. Kwoou nenda atũnge mbesa syakwa, na mbesa isu alea kwitũnga Ndekea Mũthanga, nĩngũsũmba mũthiti. Nĩnamũĩvie kana tũsũmbe ũla mwanake wĩtawa Masekete mũthiti. Na yu vandũ va mwanake ũũ tũteam up tũsũmbe Masekete mũthiti, ende ũnsũmba mũthiti nenye, nũũvonea. Ndekea Mũthanga, tũnga mbesa syakwa silingi 10,000. Mũkamba na kĩti, akya Ngai no ta Mũkũyũ na mbesa. Alikwona ona andũ ma Ngai moanĩe o iti. Yaani, Kasolo wĩna kĩti kya Mũkau, wĩna kĩti kya mũpango wa kando, wĩna kĩti kya chini ya maji, wĩna kĩti kya Mama Africa, na wĩna mũthiti wa Ndekea Mũthanga, wĩna iti thanthatũ na mĩthiti ĩlĩ. Na no kwenda ũtila mbinũ ya Mũtoni nũndũ wa mũsanii ũla Mũtoni ũkwenda. Tafadhali, apo mina iti ila wĩnasyo ũtanatĩanĩa na kĩkĩ. Mister President, TikTok sio shida. Shida ni wale Wakenya hawajui kutumia TikTok. Wengine wengi wanafanya kwa ministry yako ni watu wako. Kujeni, Mutoni awafundishe nyinyi uzuri wa TikTok. Mukijua, mutasema, "We need it." Amaitha anene ala makwanangĩa aka ma Kenya career. Number one, Kasolo. Number two, Masekete. Number three, Kabwere. Kani mũtavye pyũ. Vai mũndũ ũkũthi event ya Kasolo onethĩ ya kũmũthika. Vai mũndũ waĩle kũthi event ya Masekete onethĩ ya kũmũthika. Na vai mũndũ waĩle kũthi event ya Kabwere onethĩ ya kũmũthika. Aũme asu atatũ nĩmo me tayari kũmwanangĩa career yenyu. Na mwaĩle kũsupport andũ ala makwanangĩa aka career.